Kitabu cha Ezira, muryango ni wa 7. Ezira anafunga charo cha Jerusalemu. Baada ya maut'u gaga kukala, wakathi wa kuthawala Aritashasita, muthawali wa Pashia, wakala na mut'u ariyeifwa Ezira. Ezira were ni mwana wa Seraya, mwana wa Azaria, mwana wa Hilikia, mwana wa Shalumu, mwana wa Zadoki, mwana wa Ahitubu, mwana wa Amaria, mwana wa Azaria, mwana wa Merayothi, mwana wa Zerahia, mwana wa Uzi, mwana wa Buki, mwana wa Abishua, mwana wa Finehasi, mwana wa Eleazari, mwana wa Haruni, mulombi mubomu. Yuyu Ezira wakudza kula Babeli. Iye were ni Muhori ariyekala anamanya Sheria ya Musa sana, ambayo Bwana Mulungu wa Israeli were waap'a Aisraeli, naye muthawali akimup'a zhosi arizhovoya. Kwani Bwana Mulungu were a hamwenga naye. Kahi za mwaka wa 7 wa Aritashasita, muthawali wa Pashia, Aisraeli sehemu, alombi, Alawi, aimbi, arindzi a mimvira na at'u mario mahumikao hekaluni, mambuka kwenda Jerusalemu. Ezira wafika Jerusalemu mwezi wa 5 wa mwaka wa 7 we ye muthawali. Were waandza charoche kula Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, na akifika Jerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5. Kwani mukono wa nema wa Mulungu were u hamwenga naye. Mana Ezira were waudza uerekeza moyowe kahi za kudzifundisha Sheria ya Bwana, kuithimiza na kufundisha malagizoge na amurize kwa Israeli. Ii ni kopi ya yo baruwa ambayo muthawali Aritashasita wamup'a mulombi Ezira, Muhori ariyekala na elimu dzulu za maut'u ga Sheria na malagizo ga Bwana kwa at'u a Israeli. Kula kwa Aritashasita, muthawali wa athawali, kwa mulombi Ezira, Muhori wa Sheria ya Mulungu wa mulunguni. Vikara namboza amuri kukala at'u osi a Israeli hamwenga na alombi na Alawi kahi za uthawali wangu, mandiodzamboza kwenda Jerusalemu, namende hamwenga nawe. Mimi muthawali hamwenga na aadhi angu afungahe, funakuhuma ukachunguze dzulu za Juda na Jerusalemu, kala yo Sheria ya Mulunguo iriyo mikononi mwako inathuwiwa. Kisha tsukula fedha na dhahabu ambazo mimi muthawali na o aadhi angu fwamboza kwa hiari, kumup'a Mulungu wa Israeli, ambaye makaloge ga Jerusalemu. Hala fedha na dhahabu zosi muzizozipata kahi za jimbo ra Babeli, na vit'u ambazho at'u na o alombi mandamboza kwa kuhendza enye, kwa ut'u wa nyumba ya Mulungu wao, iriyo ko Jerusalemu. P'esa zizi zihumire t'ot'ot'o, gula ndzao, thurume na ana ng'ondzi, hamwenga na sadaka za unga na za vinewa. Na undazhamboza dzulu za kijaja cha kwambozera sadaka cha nyumba ya Mulungu wenu, kiricho ko Jerusalemu. Fedha na dhahabu zindizosala, uwe na Ayahudi andziyo mundazihendera chochosi mundichoona ni karakara kuhendwa, karakara na mahendzo ga Mulungu wenu. Via zhosi urizhogerwa kwa mahumizi ga nyumba ya Mulungu wenu, vilazhe kwa ye Mulungu wa Jerusalemu. Kidza kit'u chochosi kingine kindichomalikana kwa ut'u wa yo nyumba ya Mulunguo, undichokala unamvirwa kukilazha, kimboze kula kahi za hazina za muthawali. Na mimi muthawali Aritashasita namboza amuri kwa aiki a hazina osi a jimbo ra nyangamo ya Yufurati kukala, chochosi andichomala mulombi Ezira, Muhori wa Sheria ya Mulungu wa mulunguni, mup'eni bila kusita-sita, hatha kufikira kiasi cha fedha kilo 3,400, na ngano kilo 10,000, na divai lita 2,000, na mafuha lita 2,000, na munyu kiasi chochosi andichokimala. Kila kit'u nakikale here arizholagiza Mulungu wa mulunguni. Kisha navihendeke kwa mahendzo manji, kwa ut'u wa nyumba ya Mulungu wa mulunguni. Sedze k'oroze zikadza dzulu za ye muthawali na anae. Kisha funamumanyisha kukala si karakara kuatsoza kodi ra aina yoyosi alombi, Alawi, aimbi, arindzi a mimvira, ahumiki a hekaluni, hedu ahendi a kazi angine kahi za nyumba ii ya Mulungu. Na uwe Ezira, kulengana na ulachu wa Mulunguo urio nao, tsagula alamuli na vilongozi amanyao Sheria ya Mulunguo. Mamboze ulamuli kwa at'u osi mario jimbo ra nyangamo ya Yufurati, na osi masiomanya Sheria uafundishe. Na mut'u yeyosi ariye k'andaigwira yo Sheria ya Mulunguo na Sheria ya muthawali, naagerwe hukumu imviryayo, kala ni kolagwa, hedu kuingwa, hedu kuhokwa malize, hedu kufungwa jela. Bai naalikwe ye Bwana Mulungu wa akare ehu, ariyemup'a muthawali moyo wa kuhenda ut'u uu, na kuipamba nyumba ya Bwana iriyo Jerusalemu. Kwa ut'u wa mahendzo na udzo wa Mulungu, nalolwat'o mbere za muthawali na aviye, na abomu osi enye mamulaka kahi za uthawaliwe. Nangizwa nguvu, kwani wo mukono wa Bwana Mulungu wangu were u dzulu zangu, nami nikikundzumanya vilongozi a Israeli, ili mende Jerusalemu hamwenga nami.